Bɛl la kɔk raan yaŋ kɛ ɣöö tɛkɛ cuit mi di̱i̱t mi go̱o̱rɛ bɛ lät ni jɛ. Yɛ jiɛ cam ni cuak cuak kiɛn kɔn ba bär ŋuäk lɛ lual muc ni da̱a̱n dhieec ba nyɔk bär ŋuäk. Mani ɣöö yi bɛl kiɛn cop. Gat ramɔ jiɛɛn jɛn a wëë ŋuɔm nööŋ wiɛ wä kɔt wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈l wiɛ bɛ kui̱c a ɣöö yɛ diɛt a lɛl wä ndöö ɣöö yuɛ rɛ yiɛth a tɔk wiɛ ro̱l wiɛ yɛ tɛm. Wiɛ li̱w cuɔ mɛ yɔl a wan döö ɣöö cuɔ yɛ yuk ga̱a̱k cuɔ. Mɛ la̱t rɛ wan döö ɣöö kɛɛl kɛ dhɔl kɛ Facebook tɛm a göörä. Tɛ ti lo̱k ti bɛc bɛɛc ti la̱rkɛ dhɔl. Ti mi wa̱a̱ wä biɛt dee guɛcä kɛ caŋ puɔl lo̱k kɛn la̱r i̱ ciaŋ thiakä caŋ bi mali. Bä wan döök kulɛ wä la̱r kɛɛl kɛ ɣöö bä kulɛ bä jiöön nɛmɛ lɔɔth ɛ tëëkdun. Kɛ ti la̱rkɛ kɛn kɛ Facebook kɛ ti jiaak jiaak ti ca puɔ̱thdiɛn. Ca bi mal jiääk kɛn cɔt. Dhɔl mi lo̱ŋ cäŋ in lo̱ŋ a ri̱cnä kɛ ti wëë dhɔl a wëë rɛ yɛn dhɔl wëë a yɛn raan liɛl man liɛl man liɛl man. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ro̱ŋ kɛ ti la pen ŋä ji̱ puɔ̱th kä la pen ŋä ji̱ kuën wi̱i̱ kuën a pɛn rööl ci kuën rɛy wecdun. Kɛ kɛn tin thieekä ni rɔk kɛ dhɔɔl ti la wä nyinkä tin göörä ɣän ɣöö bi gaatkä ba mi gɔaa jiääk kɛn mi luɔc rɔ̱ na mi yi̱l yi̱l. Rɛw däm dɔ̱diɛn ŋi̱eecä kɛ kɛ la̱t. Katum ɛmɛ mëëdan cɛ kuɛn kɛ naath. Täämɛ nɛ te na rɛy rɛ̈ɛ̈nɛ yɛ nɛy tin kɔn ɛ te kä Western world. Mä ca yio̱w ja̱kä kɛn la guɛcä kä ciɛ kuanykɛ kä piny. Ɛ ɣöö la̱rkɛ kä kɛ la̱r mi lär raan kä 24 thaak ca ŋäc ɛ kɛn. Nyuɔ̱thä kä ɣöö la̱r a jiɛn ɛ ruamkɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mëë ca kä bɛ dap rɛy däk kä aniɛn dee gat tëë kɔn tëë ca dap kä ba mac yɔ̱r ca wä ciɛŋ ni kɛm ni ti käp naath kapkɛ ni bɛl ɛ UN. Kueckɛ jɛ ɣöö lät naath. Jɛ la nɛn a yuɔr kɛ ɣä rɛy tuɔɔr gua̱a̱mɛ cɛ wi̱c jɛ moc kɛ lɛl bɛ lɛ lɛl lɔɔr ɛ gua̱n la lo̱k kiɛt cɛ dal rɔ piny ɛ tin kɔn cikɛ ca̱a̱p cɛ go̱r ɣä baŋä pey. Go̱r ni ɣöö ben nyuɔ̱th gaat ɛ naath la lätkɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Go̱r ni ɣöö ben nyuɔ̱th naath ɛ gaat naath la lätkɛ mëëdan Katum ɛmɛ ram thil nyiman la bɛ kuɛn kɛ jɛ. Ɛn lätdɛ mi lɔ wä nɛn ɛŋä ta̱a̱ thi̱n. Cɛ dal rɔ piny ɣä ben yɛ wä kä Facebook ala ɣöö la̱t ni TikTok. Nyuɔ̱th ɛn ɛ gaat ɣöö naath lätkɛ yɛ ɛ gaat diaal te ca bä dap kɛ rɔm ɛ ji̱th kɛ̈m. Kueckɛ jɛ ɣöö naath i̱ la lätkɛ, kueckɛ ni ɛ UN ɛ kɛn ɛ moc ɛ naath duɔ̱ɔ̱r. Katum ram mi thil nyiman kuënɛ kɛ jɛ. Bikɛ ben lä la cop ɛn aniɛn nɔ ci bɛl thok kɛ ŋer kɛ gua̱a̱th mi yiëë kɛ pay wäärɛ wä bi nɛy ti ya̱a̱ wä ɣööth wi̱c bi ɣööth toc. Bi nɛy tin guɛc kɛ rɔ̱diɛn bikɛ ben ma̱c kä Katum bikɛ ma̱c ɛ lätdɛ mi nan ɛ nɛɛnɛ. Malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Bikɛ ma̱c in lätdä mi nan lätdä lɔw nɛɛnɛ bikɛ ma̱c thi̱n bɛ cuɔp nɛn pay ŋuan bɛ yi pay ŋuan bɛ nɔ bikɛ jiɛn kɛ diaal ba ro̱diɛn ri̱t bikɛ wä rɛy cieŋ. Ba ro̱diɛn wä köök. Ca lim ni ɣöö bi raan ba nyiman kuɛn. Ca lim ni ɣöö ba kä moc bɛl ɛ UN. Ca lim ni ɣöö bi gua̱n bi raan gua̱n lät. Kä guur la moc ɛ ji̱ muthuliyɛ kɛ ɣöö nɛɛnɛ ji̱ lätdi. Guiy ɣɔ̱kɛ gɔaa li̱i̱ŋ ruacdɛ. Bɛ yo̱o̱ pɛ̈th kɛ ɣöö bɛ yi jiöp bi kuɛɛn. Bɛ yo̱o̱ pɛ̈th bä kɛ ɣöö bɛ yi jiöp bi la muthul kɛ ɣöö cɛ yi nɛn luäŋ i̱ ciëëndɛ, luäŋ i̱ jɛ kɛ ruɔ̱l. Luäŋ i̱ kuakɛ, luäŋ i̱ kɛ kɛ tiɛl. Gat mi yi kuak gua̱n tit. Ca dee mɛ nööŋ rɛy kuanɛ gua̱n mi dee rɛy bɛ jiöön ti̱ti̱. Ɛ kɛ nyinku. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yan kɛ jɛ ɣä la̱t nɛ lɛ na cäŋ ram mi pur bɛl bɛ ɣɔ̱kɔ bɛ tekɛ kua, ram mi ci pur cäŋ wa jiäk. Kɔn canɛ bi ŋäth ni ɣöö mɛ ta̱nɛ rɛ̈ɛ̈nɛ mɛ tia̱a̱ŋ rɛ̈ɛ̈ go̱o̱rɛ jɛ bi rɔm kɛ la̱t ɛ ni̱n moc nɛ kɔn ɣöö bi ka can rɛy rɛ̈ɛ̈nɛ ɛ jɛn ti lätdä. Bi raan wee cä dee la̱t ni ɛ la̱t ɛmɔ. Ci bi la̱t ni ɛ la̱t ɛmɔ ɛ kony kä loc di̱t ya wudhi̱i̱r. Kä mi wee ɣä tuɔl dee i̱ woc di̱t ɛ loc ca bä mi thilɛ mi ci rial kä mi rɔɔm mi ni rɔɔdu bi cuuc. Bi la li̱i̱m kä ba i̱ dhɔr nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä ci kuäär nyɔk kɛ jiäk mi ci duuth ni bi wec kac raar ci wä lim ni naath. Ba cuɔ wä guiy thal ɣä ri dumi lät i̱ li̱em mi duni wec mi ci pa̱k yi thil lua̱ŋ thil ram lɛ yi lɛ nyɔɔl luth. A jɛn la nɛn a jɛ ta̱a̱ kɛ TikTok kiɛ bä lɛ wä bä dhɔl wä moc kɛ ca̱a̱p kɛ Facebook. Go̱o̱r ni ɣöö bä kɛ bɛ lueek kɛ ciaŋ nath. Puc li̱eŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n kä ti la tuɔɔk kä nɛ kɔn ba wee ŋak. Ai, ram ɛnan cɛ na liŋ ci ɣän ɛ da̱n di. Kä tɔ la lar kɛ jɛ ŋak cɛ na liŋ ram kɛl mi ci lueek kä mɛ ram ɛ thiɛk mi ŋäc rɔɔdɛ mɛ tekɛ logic rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Muɔc ni ji̱ gee muc ji̱ ram ɛ lueek ɛmɔ. Muɔc ni ji̱ gee muc ji̱ ram ɛ lueek ɛmɔ. Mi wëë wä kään ki riɛ la̱th lät nin cɛ lät. Mi wëë yɛ wä la̱r ɛ ŋa̱k ɛ cɛ na liŋ kä ram ɛ kua ciɛɛndɛ kua yɛ ŋa̱c. Cäŋ ram kä yi̱ lɛ nɛn kä yi̱ lueek bä bɛ yo̱o̱ ruac ɣän thok ram ɛ ci lueek cäŋ ëë a ram nan guŋ ɛ liŋ ɛ na. Ca wee yɛ na liŋ. Kä liŋ ruac ni jɛn käth nhiam. Lat kɛ jɛ liŋ ruac ni no̱ŋ ɛ ka̱n. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in guɔ̱rä. Mä te ram ciɛ luee guiy ŋäŋ in wur mä di̱i̱t mä wa̱lä ni ti thiet puɔth puɔth kä Facebook. Go̱o̱r ni ɣöö bä gaat kɔn bäkɛ jakä cuɔ̱mä kä kɔn kä ɣöö ba ciaadan in kueth kɛn kɔn ɛ kɛn ba woc. Ka̱a̱th tin tekɛ thi̱n in te di pa̱nyɛ kɛ ti jiɛ wa̱rä cɔl mi ci kä nyier jiɛ muɔɔŋ kɛ kɛ luɔ̱ɔ̱m näkiɛn. Ɛn gat jiöö mɛ cɛ kulɛ ben ba̱ny piny cɛ kulɛ te di̱n kärɛ kulɛ ben ɛ nyɛ jiöö mɛ. Cɔal kɔn ni jiöö kɔn diöö kiɛn. Mɛ wanɛ wä nan kɛ kɛ jɛ cuɔth diɛ raar ɛnɔ. Banɛ rɔ thiöökä kɛ kɛ ɣöö banɛ ciandan banɛ kul naŋ rɛydiɛn. Kä banɛ kɛ ŋiɛc kɛ la̱t ɛ ɣöö lät naath kɛ gat diaal tëë ca dieth kä kɛmni. Ɛmɛnɛ gat tëë ca bä dieth kä cu mal ɛn wanɛ. Kɛ gat ti kɛl kɛɛl tɔ ŋa̱ckɛ la̱t ɛ kɛn tɔ. Ciɛ tɔmɔ ta̱a̱ny ŋa̱ckɛ ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n la mi̱thi kɛ yɛ ciɛ yaŋ in la luɔ̱ny kɛ ni jɛ rɛy wal. Ɛ ɣöö lätdi kɛ tetdu ci kuoth ɛ lar ca ŋäc ɛ kɛn. Ɛ jɛn nɛɛnɛ mɔ mi la̱t ɛn puɔth puɔth ɛ tɔmɔ. Ɣän ta̱a̱ nyier ta̱a̱ dhɔl kä yɛn gaat tɔ cɛ dap tɔ. Cäŋ thilɛ gat mi ci cop guäth naath kä ŋa̱c yɛn ɣöö ri̱cni kä yiëë te gaat ti ci cop ni ɛ wanɔ. Bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö bä dhil te gaat ti ba gua̱a̱th ɛmɔ cop. Ci dee ku lam ɛ ta̱a̱. Kɛ kui̱ ɛmɔ dee no̱o̱p ni yɛ yɛn kaat diaal tin kɔn tin liɛŋ ɛ ɣä kiɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ ɣä kiɛ yɛn del del diaal tin ŋa̱c yɛ jɛn ɣöö ɣän kuäär. Kä biaŋä lɛ wä nɛn wa̱a̱ te ti cuak cuaak ti wa̱a̱ lɛr. Ɛ luik ɛ luik mɛ di̱i̱t ni nan. Gaat ti ŋa̱c kɛ ŋɔa ba ŋa̱c kɛ kɛn ɛ ɣöö nɔ cä rɔɔdä ma̱t kä mɔ te mi lo̱o̱kä ni jɛ kä tin kɔn in guɛc ɛ wä kɛ thi̱n. Ɛ dee cu ma thi̱n mäni mi nan in ca la̱t ɛ David Ruey Gatkuɔth. David Ruey Gatkuɔth cɛ la̱t mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa ni jɛn, cɛ la̱t mi dee jiö cok rɔt bä thaŋ kiɛ wä nhɔk la̱t nan in la̱t ɛ. Duundɛ ɣöö kä ri̱t inan in jäl kɛ jɛ mi ŋaar ɛn täämɛ ɛ kä ri̱t wurɛ mi cɔal ɛ Lucifer. Lucifer mi göök mi ci wec gan Ithɛrɛl kɔn da̱a̱m ic mëëdan kɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ ɣöö tɛkɛ buɔ̱m mi ciekɛ buɔ̱m inan in tɛkɛ kä ri̱t in jäl kɛ wur inan in ca cɔl ɛ David Ruey. Lät inan lät rɛ ɛ lät mi dee kɔn nuääri diaal jakä diɛn ɛ wä mi̱th kɛ tha̱a̱n kɛl. Kɛ la̱t mi di̱i̱t wec nuääri nɛmɛ ci kɛɛdu bi kaw nhial mɛ biɛ ruɔ̱nyä yɔ̱ɔ̱t di jɛ kɛ ta̱a̱ wi̱i̱du ben nɛn ɛn ɣöö nɔ kä bi nɛ kɛɛdɔ ɛ leŋu. David Ruey min cɛ rɔ ma rɛy gan ɛn täämɛ kä Gambɛla jäl ɛ kɛɛl kɛ gaat rol ɛ thuk tiecnɛ kɔn diaal. Mɛ lät mɛ cɛ jäl kɛ koc jɛn ca bil rɔɔthdɛ Lucifer wanɛ mɛ mi wee kap rɔɔth nhial biɛ jiɛ lät ɛ lät Lucifer min lo̱k kä thi̱n. David Ruey lät in täämɛ mi mat in a gaat kɔn ɛ lät cɛy-tani mɛ cɔal ɛ Lucifer. Lucifer ɛ ŋa kä Jinub Thudan täämɛ bia jɛ ŋa̱c. Ti diaal ti lät in ti in te di pa̱nyɛ cä pay tuɔɔk ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱t ɛ tɛk ɛ kä Facebook. Cä kɛ dee bɛ la̱t kɛ dhaman mi yi Kiir ɛ la̱r kɛ yi party in te thi̱n ɛ la̱r ɛ bä rɔɔdɛ cuŋ ɛ bak kuäär. Mi go̱o̱r ni ɣöö banɛ mat kɔn kɔn South Sudanese. Cärkɛ min derɛ jur ti kɔ̱kiɛn nööm bä. Kɔn Jinub go̱o̱r ni ɣöö banɛ tiɛɛl woc rɛydɛ. Ɛ ciɛ juɔ̱r dɔ̱diɛn. Tɛkɛ riet mɛ yɛ bul nɛn thokdiɛn cäŋ i̱ mi mam kɛnɛ naath ɛ ɣa̱a̱c mi luni ɣöö täämɛ cäŋ tɛnɛ i̱ ti ba lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ ruɛc ɛ cɛ tiɛɛl la̱r ɛ bäny ɛ gaat piny näk ɛ Gambɛla ɛ wi̱i̱ nööŋ ni ji̱ bä tiɛw. Thil ram dee lar dhɔl diaal in kɔn in nɛɛn ɛ tekä Facebook in wanɛ mɔ ca rɔ̱diɛn nhɔak kɛɛl kɛ nhɔk kɛ nhök mi liŋ kɛ kɔn kɔn diöökiɛn. Riet ëë lar kɛ gat ëë a cɔl ɛ Japɛr kiɛ ruac kɛnɛ diaal. Jäänɛ mi thiec kɛ dɔaal tin la duël kɛ kä jɛ cië wä ca rɔ̱diɛn lo̱th dhɔl kɔn mäni nyiëë kɔn nhök ca nhɔk ni rɔ̱diɛn. Ɛ cɛy-tan mi gua̱n jiäkni ɛ ni̱n jak jɛ kä ɣöö bɛ kɛ lɔ wä kuɔth bikɛ nyieny. Ko̱riɛn ɛmɔ kiɛn ko̱rä kiɛn tɔ la nɛɛn ɛ tɔ mi yia wä muɔyɛ kɛ ta̱ba̱wu. Bia kä jiɛ nyieny kɛ ma baat. Ɛmɔ ni ɛn ɛ tekɛ tiemnɛ ɛn wanɛ mëë la tekɛ tiemnɛ ɛn wanɛ bikɛ jiɛ ya rɔ̱t nuɛn kɛɛl kɛn diaal. Bi Ji̱ka̱ny jiɛ jälɛ kɛɛl kɛ Bul, bi Buɔl jiɛ jälɛ kɛɛl kɛ Lee, bi Lee jiɛ jälɛ kɛɛl kɛ Jakgɛ̈ɛ̈, bi Jakgɛ̈ɛ̈ jiɛ jälɛ kɛɛl kɛn Dɔa, bi Dɔa jiɛ jälɛ kɛɛl kɛ Gawar, bi Gawar jiɛ jälɛ kɛɛl kɛ Lɔaak, bi Lɔaak jiɛ jälɛ kɛɛl kɛ Ji̱ka̱ny. Nhɔakä rɔ̱diɛn kɛ nhök mi thilɛ wanɔ. Duundɛ ɣöö riet ɛmɛ mɛ la ba̱ny ɛ jɔ̱ɔ̱rɛ ɛn ɣöö ci Ŋundɛŋ a lar tɛɛr ri̱c mɛ ku ca̱r bi dap ɛ na baŋ ɛ jɛn ɛ gat kɔn. Kän mɛ mɔ kärɔa kän mɛ mi di̱i̱t lakin cia leth lät yɛn nuäärä. Guɛc jɛ cärɛ mi duundiɛn nyuan kä gat ɛ ti. Kɛn ca rɔ̱diɛn nhɔk jäl kɛ kɛɛl cäŋ ca duɔl lät rɛ diet kuec kiɛɛr mɛ lät rɛ jɛ kä dhɔl bä tiɛw. Ci dhɔl kuec kiɛɛr lɔcdiɛn dee jiääk ɛ ŋu ca nɛmɛ lät rɛ David Ruey ɔ. Ɛn ni ɣöö cärɛ kɛ ri ma mual diaal mal mi di̱i̱t lɔ. Ɛn ni ɣöö cärɛ kɛ riɛt kuɔt däkɛ nɛ kun ni nyaatdä ɛ wër kä nyɛ kuɔt jiökni jɛ nɛn ɛ gaat kɔ ɛ gaat kä ci duëël yɛn muaak ɛ bä ɛ nööŋ thanak ɛn tekɛ thi̱n. Cua jiökni yɛ muɔɔr ɛ nyamaar nööŋ ni kɛ ŋum ɛ cam ŋum bikɛ cam. Yɛ ku rɔ wä gat kä cak ni kɔn rɛy nhial ɛn ci mi̱eth lɛ cuɔp kä cam ɛ di̱i̱t mɛ nööŋ wä ba lar ɛ ci wä nööŋ ni ji̱ bän tiɛw. Ɛ leŋu kä go̱r ni ɣöö bi ji̱ nööŋ ni diaal bikɛ jal kɛ ɛ jɛn ɣöö jäli kɛ kä ri̱t Lucifer mi kuath rɔɔth kun a lɛ jiö ba yi guɔ̱ɔ̱r. Ti ti la wä nyin wec nuääri ti derɛ kä la̱t ni guäth ëëdan ëë kä kɛ ni mëë kä kɛ ni nuɛɛn kɛ nuɛɛn ɛmɔ tekɛ thi̱n ɔ. Ciakɛ dee bɛ la̱t kɛ dhɔman kuany ëëdun mi wa ba party ba kuany. Cuŋ Kiir Mayardit cuŋ rɔɔdɛ. Go̱rɛ ɣöö yɛn dhɔl bɛ yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bia te jɔw. Kɛn gaat nɛɛni tin kɔn te tetkiɛn kɛ ŋɔaa te ciekɛ ri̱cnäkɛ ɛn wut ɛ yual ɛ David ɔ kɛn ɛ duël ɛ gɔ̱rä. Ca kɛ naŋ raan riaak ko̱r ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ täämɛ. Ɛn ɛ kuëëlɛ bä ka̱p piny nhɔaarä duun jalɛ kɛɛlɛ. Mëë go̱o̱rkɛ rɛy wec kä South Sudan mëëdan go̱o̱rkɛ ni malɛ mëë dee la̱t ɛ David Ruey. Dee security arrangement dee la̱t. Täämɛ dee raan rɔ yo̱o̱ cuŋ ɛ la kuäär. Mi ruac thi̱n ɛ ciɛ duŋ party kä ɛ ciaŋ kä ɣöö dee wec derɛ tekɛ cal dee gaat dee nɛ la̱a̱cdiɛn dee nɛ jakä kuanɛ kip. Kumä ca security arrangement ɛ no̱ŋ na ko̱r ɛ kual ɛ woc ɛn party dee ruɛc ɛmɛ tɛth thi̱n ɛ. Mi ca la̱th lätdä ni dan ci na dee ŋot ɛ lia̱a̱ kä South Sudan dee gäbä lia̱a̱ dan dee yɛ woc. Cɛ mëë ca tuɔɔk kɛn party ni da̱rɛ tëë ci nyuur ɛ jɛ la̱t rëë gɔaa ni jɛn. Mëë den ɛ parliamented. Täämɛ dhɔman kuanyä nɛmɛ jäl kɛ jɛ rɛy Gambɛla mɛ cä yɛ liŋ nɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ nä kɛl gɔaa ɣɛ puc pa̱ny ɛn guɛy in guɛyɛ nɛ jɛ. Lakin tɛ ma lɔcdɛ mɛ nɛɛnä. Ko̱ ŋa̱rɛ party dɛ go̱rɛ ɣöö mi yɛ kɔn ka̱p piny kɛn käp piny inan canɛ Kiir canɛ kuany ko̱ mi wanɛ ɣöö wee ci Ruey Gatkuɔth ɛ cɛ gɔaa. Kala Ruey Gatkuɔth party dɛ min lɛlɛ ɛ party a thialɛ. Min buɔth kɛ Salva Kiir Mayardit in go̱o̱r kɛn wä bi kuany bi win. Bɛ cuŋ ŋot kɛ mi duɔth nɛ jɔw. Ba lär kiɛ la̱rä kɛn ko̱ kɛn go̱o̱r kɛn ɛ kuäär yɛn cikɛ ruac kɛ tin kɔn in ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔn. Ko̱ duŋ ruac kɛ tin kɔn in ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔn ca gaat kɔn ɛ tɔ ca kä destroy kɛ pätänɛ mi bäär. Nathɛr ɛmɔ ca waŋ ca kä cɛc ca jɛny kɛ diaal cɛc. Ja do̱o̱k kuɛɛrɛ caknɛ mɛ derɛ tun ɛn täämɛ kuɛɛrɛ te ti tun ɛ jɛn ni kɛl kɛɛl i̱ päl thi̱n. La cɛny dɔɔr i̱ ji̱ kɛɛl ni däk piny thilɛ raar. Kä tekɛ thi̱n kɛn dee deel nuäärä tëë ca dap kui̱ ɛmɔ bɛ dee deel i̱ go̱o̱r i̱ jiɛn ɣöö dee mal nööŋ nyuakɛ ni ɛn i̱ la̱rkɛ kuääriɛn nyuakɛ ni ɛmɔ support. Kɛl mɛ jiäämä ciɛ lɛr yärä gɔy ku diaal. Tiɛkɛ yäŋ ka rɛkɔt in kɔn ɛ tia̱a̱ kɛ government. Tin la rɛn te di panyɛ cäŋ bikɛ bä gɔw wan this time. Ca wä kɛ bi liŋ. Ko cia kɔc nä kɔ. Kuɛl bä rɛyda. Mi luni wä guɛy kɔ jɛ bä. Cirɛ mä bia bä nööni dhur kɛ cɛ rɛk. Mä bia bä käp ni kɔ piny. Kɛ ɣöö ba kɔ party dun jakä tɛ wi̱i̱da. A jɛ di lo̱wä nɔ. Kɛ dee lueek ni dhɔl ɛn ɣöö naŋ a cal mɛ ca lat ɛ wur mi cɔal a Dɛny Jaak. Dɛny Jaak cɛ tɛ gar mɛ luɔ luudɛ kä kuäär tɛ ɣɛ bi to ti lɛ dɛmɛ tɛ kɛ jɛ ni mi. Mä ciɛ luk duëë. Mëë ci raan wä kä jɛ kɛ ruu kɛ thiaŋ yandɛ nä yɛ nöŋ bum. Ya bum dɛ thal jɛ kɛ thiaŋ kä ba luk luk run. Mëë ya bum dɛ thal jɛ kɛ thiaŋ i̱ tuak yɛ bum dɛ cam nɛ gɔaa mëë ruɔ̱n ca luk nyuɔɔr. Nɛy diaal ben kä cä luk kä rɔadɛ tɛ kɛɛl tɛ nath ma yil nath cɔt biir wuɔl. Tekɛ kɛɛl kɛ jɛ, nɛy lät kɛɛl kɛ jɛ tɔ a baak rɛy luɔ̱k. Ɛ ya luk ku thiec ca luuc a luuc mäni ɣöö in a cop kɛ ɣöö ca ba luk kum. Bi ram ɛ kuɔm bi wee gat ram ɛ tɛt duer. Gat ɛ ran ɛ guiy nɛn ɛ waŋdɛ nɛ cäŋ yɛ wee yal ɛ wi̱c ɛn ɛ bɛ gat ɛ jiɛ waŋdɛ tɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ wi̱c ɛ nyɔɔc cor piny. Wee yɛ guiy ɛ määth ɛ ni lat kɛ kɛn ɛ gat ɛ wä luk kum ɛn mi ɛ cop kɛ jɛ. Mi ɛ cop kɛ jɛ köŋä cɛ jɛ ni ɣöö ni guiy ɣän ɛ jɛ gat rɔ ɛ jɛn diël yɛn ɛ ya thany ɛ kɛn thiaak. Yɛ kulɛ wee, hey, ma gat dämaar, wä rɛn duɔ̱ɔ̱r jɛ ni kɔn can bum. A cän bum ɛ lat ɛ, a ciɛ bum ɛ can ɛ, bum ɛ ca ka̱m jɛ kä ca kä wä, ca kä tiam thi̱n ɛ nɛy tin kɔn in ci ŋuan. Mi luni ɣöö David Ruɛy. Dee jiön ɛ dhɔl ɛ jɛ cän ɛ bum rɛy lät ɛ min tɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ derɛ kä la̱t ni mëë, cä kä dee bɛ la̱t in te di. Ɛ nhɔakä kɛ puc pa̱ny ɛn ɣöö cɛ kä la̱t kiɛ derɛ kä la̱t yɛ min jäl rɛydun ɛn täämɛ. Cɛ kä nööŋ mäni dee kɛn dhɔl diaal tëë la riäŋnɛ kɛ̈ɛ̈diɛn kön nuäärä tekɛ ɣä nhök. Ram ɛ kɛl ɛ ca nɛn ɛ kɛn ɛ ba nööŋ nhial ba kap ba kap nhial ɛ kɛn yɛ dhɔl tɔt ran yual ɛ ma jiääk cɛ naŋ yɛ wä thääp yorɛ duel ɛ piny. Ɛ ɣöö kɛ yio̱o̱kiɛn kɛn ɛ luth ɛ pɛɛr kɛn tin jäl kɛ jɛ. Cikɛ yio̱o̱k kɛ ti ɛ rialä kä ti go̱o̱rä ni ɣöö ɛ te gaat nuäärä derɛ tekdiɛn derɛ thääp. Kuëë ti kɔn lɛ la̱t ɣöö tɛk ruac mɛ ca la̱t Donald Trump mëë dan kä America. Mëë cuŋ na ɣöö tɛk nɛy ti kuëth kɛ jɛ kɛn dädiɛn ba lɛ jiɔɔr kä bi̱n ɛ ba ŋul lɛ lɛl tɛk ti ŋuani la̱t kɛ wi̱i̱dɛ. Cɛ wee TikTok kiɛ Facebook ba gä. Cuɔyɛ wulɛ wä jiök kuäär, ji̱n ba Facebook gä, Facebook ɛmɛ ɣöö nɛ bi kuäär ɛmɛ ni kuany, kuany ŋa ji̱, kuany ŋa ji̱ kɛ jɛ TikTok ŋäc yɛ. Kuäär cäŋ ëë mëë ca wee nɛnɛ bä cuɔ̱ɔ̱ŋ cuɔ ti cuɔp kɛ ŋuäär ti ya jäk kä nhial wä totally ɛn wä yɛ la̱t. Ɛ kɛn tëë kɔn dee path kɛ ji̱ yɛ wee wä ɣɔ̱nɛ yɛ nyin kɛ lɛ cɔ̱ɔ̱r raar cɛ wee jɛ la̱t. Ɛn jɛ ni̱n ca nyɔɔn nööŋ ɛ gat rɛth thɔɔk thukdan ti lät kɛɛl kɛ government täämɛ tin jal kɛ rɛydan. Go̱o̱rkɛ ɣöö bi dhɔl diaal in kɔn in ŋa̱r kɛ TikTok ba wi̱c yɛ rietkä ba gui̱c nä nyin kiɛn ciɛ gɔw näkɛn. Bi nɛy tin ca miɛr tin jiääk la̱a̱cdiɛn mi cäŋ gɔw kä bä. Bɛ ŋot kɛ mi cakɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ gɔwkɛ. Kɛ ɣöö tekɛ gueth mi col col mi cakɛ miɛr thi̱n. Cuc naath gek kädiɛn. Nakä naath gek kädiɛn. Mi luni ɣöö nɛy te cäŋ go̱o̱rkɛ kuäär thilɛ gua̱a̱p ba jiäk nɛ kuäär kɛ kɛ. Lakin ak la töödɛ rɔɔdɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ la jɛyɛ gua̱a̱mɛ col col bɛ tun ciɛ ben, ben la tɛr kɛ mun kä bi mun ɣööth bi duny. Cuɔ̱ɔ̱ŋ dunyɛ. Yɛn gaat ji̱ nuɔɔp kɛ yɛn ji̱ wec nuäärä. Bɛ tun cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ tun bɛ raar bia yɛ nɛn. Kuäär mɔ tekɛ gat mɔ cärɛ kuäär ji̱ mal pɛl kiɛ kuäär damɛ theriɛ mëë yuɔ kɔc muc ni wei Thudan wee kɔc muc ni ɛ damɛ. Tekɛ dee mi yek ɛ nyi̱i̱th gua̱a̱ŋ ca wee riet kɛ gui̱c yɛn thi̱n. Ba kɔk ba kɔc kuäär ni ŋɔak kɛ diaal ba riath kɛ diaal naŋ ba nɛy ti diaal tin ma hemni mɛ ya jiäk kɛ rɔ bar ba näk wä kuak kɛ diaal naŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ka̱c nhial ɛn ɛ cäŋ ɛ jɛn. Kɛ ɣöö cikɛ ka̱c nhial kɛ ɣöö na̱k kɛn ɛ naath kä naŋ kɛ mal ti ya la̱t naath kɛ yiëëkiɛn. Täämɛ kumɛdiɛn cɛ li̱w. Ɛnɔ nɛɛn ɛ gaŋ kɛ rɔ̱ kɛ ɣöö bo̱r yɛ mëë lar kɛ Maŋuɛɛl Gatluaak Maŋuɛɛl ɛn thuɔ̱ɔ̱n thuɔ̱ɔ̱ biɛl ɛ no̱o̱n ɛ Maŋuɛɛl na nɛɛn ɛ gaŋ rɔ̱ mua̱a̱c ɛ bo̱r kä ka̱ŋ ŋa̱cnä. A jɛn a ciek a la̱t nan in ca la̱t a wul mi yɔal Salva Kiir Mayardit. Kuäärä dɛ kä nɛɛkɛ ca kɔc nä civilian ni wec ci kɔc lo̱c ni riɛm nath kɛ ɣöö bikɛ ben a kua̱r. Ka kɔc la̱t ni cuŋ ti gɔw ti yiëk ti la̱t kɛ wur mi ya cɔl i̱ David Ruɛy ti tin dee ni kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɔn gaat diaal in kɔn in ta̱nɛ kɛ Facebook. Kɛ kuɛ wä te rɛy gan kuɛ ti ŋor kɛ kɛn mi cɛ tɛk ram mi ciɛ jɛ bä mi lät inɔ. Dee kɔn kulɛ pen ɣöö banɛ path ɛŋu kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ jɛn kä rɔaadɛ ɛn ɔ te wanɛ mɔni mɔ thil kɔn raan kɛ party ni tin kɔkiɛn mi ni tëdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. A yio̱w diaal a kuɔm te näkiɛn kɛ kɛn te nɛnɛ jäl kɛ Ezekiel cäŋ i̱ te naŋ rɛy gan kɛ pi̱t kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c kɛ gaat wä nɛn ci rɔ dol bɛ kɛ jiö math ɛ pi̱i̱t ti tɛk ɛ di bɛ wä rɔ thiec tɛk ɛ di cuɔm ŋɛ. Tɛ gar mi ɣɔk rol. Rɛy nuäärä kɛ thoŋ nuäärä min di̱i̱t gar mi ɣɔk kɛ rol lo̱k kuën. Ŋa̱ckɛ kɛ nyiee man mäni mi yi däman yi däman bɛ tɛ gaat ta ŋa̱ckɛ ɣɔkɛ. Däman pur guanä mi bi kuäl lɛ muɔm bi lɛ ben. Ŋuaŋ i̱ däman lɛ cɔl kɛ yom pi̱l an ɛma lɛn ben cäŋ ŋa̱r maari. Ɛ jiö diaar ɣɔk kɔn tɔn. Ɔ garɔ diaar ku yɔ̱hänɛ yo̱o̱ rɔ moc buɔ̱ny tuk tuk jurɛ diaar kɛ wi̱cɛ bɛ lɛ lɔ̱ŋ. Bi lɛ lɛl tukɛ ɣɔw wee wan la rui̱th naakɛ wäthkiɛn cak rui̱th kä wi̱c. Mi garɔ thuɔ̱k kɛ rui̱th ca yiëë diaal ɛ piny yiëë ŋɔ̱a̱a̱c. Yɛ garɔ wälɛ bäŋ kuɛth ɛ buri ɣa̱a̱c. I̱ ci bunyie kɔc lath luan. Gat a pɛ̈ɛ̈n ni merkɛ. Rɔɔdɛ ri̱i̱t yo̱o̱ gat a wä yo̱o̱ loc ni ciëëndɛ. Cäŋ kuɛ gat mal a nyɔk ciöör kɛ lɔcdɛ moc duɔ̱ɔ̱r. Yio̱o̱ mëë tuɔɔk kɛ ɣöö bi däman ba nyiee kɛ kuɛn bi dhɔl ka naath. Ti mi na wä ja̱a̱ŋ ba ɣɔ̱k wä pɛy cuɛ tekɛ yaak mi ci ga̱k cuɛ nyin kɛ tëë kɔn tëë kärɛ kuɛn cuɛ thil ma pi̱i̱th kɛ. Cukɛ thuɔ̱k. Kuɛlɛ wä kä däman wee däman jiö math. Tɛt i̱ ma gat maar duɔ gaŋ gui̱c ŋäni ɛ wanɛ mɛ cäŋ ni ɣöö biɛ luäth. Ca jiö gat maar kä bunyiedan mëë jiö i̱ ka̱mɛ läthänidan. Ɛ jɛn bunyiedan ɛn ɛ ci benɛ. Bunyie jiö ɣöö kir mëë läth. Ɛ jɛn ɛ ci benɛ täämɛ jɛn bunyie ta̱a̱ thi̱n. Diey kul bä muc i̱di kä ci kuɛth ni ŋämëëdan cuɛ la thap ɛlɔ̱ŋ cuɛ jiääk kɛ jɛ. Kä ɣöö naath mi nakä gaatkun. Mi wä gaatkun mi wa rɔ̱diɛn wä jiɛc mi wä kɛ wä tekɛ gua̱a̱th. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bia ben ɛ can. Kuäär raan mi nhɔakä ji̱ kɛ ɣöö näk gaatku. Ɛ jɛn jiäk nɛ kuäärä. Gua̱a̱th in di̱t wec la̱r kɛ ɣöö bi gaatkun diaal bikɛ tëk kɛɛl ca nhɔk. Latdä ca lɛ timɛ latdä kɛ kɛ ɣöö dhɔl bia ɣöö ca lar cän ɛ kɔn bum bia lɛ lätdä. Lär kɛ David ɛn täämɛ. Lär mi gɔaa puc derɛ nhɔ. Kɛ ɣöö ci gar tin kɔn in tɔ̱ŋ dee raan mɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ ni ɛ ɣän ci duɔth kɛɛl kɛ yɛ mɔ tet min ŋo̱o̱r raan min ruacɛ kɛ nyin tëë kɛ nath thilɛ duŋ party mɛ lar in ɛ yɛn ɛ ta̱mɛ. Ruacɛ pek cuŋä kä ɣöö yɛn bia hakdun jiɛ. Ɛ jɛn ɔ nɛɛn ɛ jɛ mɛ tɛk ram ci kɛ dee ruɔ̱ny rɛydun go̱o̱r ɣöö dee yɛ yɔ̱r kɛ kɛ moc yɛ buk yɔ̱r. Bee jiö ca yɛ dhɔm. Ci ga̱a̱r mɛ ca kɔn tha̱a̱r raar rɛy kua̱n rɛy wec kua̱r nyinkiɛn lat bia yɛ ti̱i̱t ɛn ɣöö muɔckɛ ni yɛ da̱mɛ ciɛ la̱r mi gɔaa ni la̱r kɛ David. David la̱tdɛ derɛ gɔaa ni gueth in nakä gaat Nathɛr. Mi nakä bat pan gak. Ɛn ɣöö ci na wä nööŋ ni kä bän ti wä mɔɔkä ci kä bä rol ci la̱cdiɛn bä ki̱p jur kä duël. Ca lar kɔc woc ni thothor waŋdu bi kulɛ nin kɛ thothor waŋ raadɔdiɛn. Gua̱a̱th ɛ ti̱i̱ thi̱n nɔmɔ a i̱ wut kɛnɛ lɔ̱ŋ i̱ ciök ca gat kɛ diaal nä. Kɔc la̱t nɛ ɣän ni wec ɛ wec tekɛ security bi kulɛ bä rɛy gan bikɛ bɛ jiöön nɛmɛ cɛ la tɛth thi̱n nɛmɛ tɛth thi̱n nhɔaarɔ̱dun. Mi lät lät mi gɔaa mi wäk lɔc nath. Mi lät lät mi gɔaa mi wäk lɔc nath. Gaat ca rɔ̱diɛn nhɔn ɛ wänä already jäl kɛ kɛɛl nɔ nɛn i̱ muakä yiër kɛ Libya. Cuɔ i̱ moc thok duël kɛl. Kän kɛ gat tä kä thiec yɛn kä Libya tä cuɔ i̱ moc thok duël kɛl. Moc thok duël kɛl. Thilɛ dhɔl bi tiɛɛwdu ti ji̱ nyuur kärɔ̱diɛn mi dee rɛydiɛn thil dhɔl kuec kiɛɛr. Mɛ yɛn a kac yɛ gɔ̱a̱r yɛ piny yɛn a guɛc yɛn kä social media wanɛ mɔ tɔ̱tɔ̱di. Nä kiɛŋ kɛ bɛɛl ɛ ji̱ kɛ jäl kɛ kɛɛl ɛn wen. Nä kiɛŋ kɛ bɛɛl ɛmɔ ti thi̱n ɔ ji̱ yɛ jäl kɛ kɛɛl. Nhɔk kärɔ̱diɛn ca dee mɛ la̱r ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö ga̱a̱ŋ in ɛ ɣöö ŋa̱c kɔ ben in bekɛ ji̱ rɛyda ɛn ɣöö nɔ bekɛ ji̱ rɛyda mɔ bikɛ leŋ. Bäny rɛy ciëëŋdu jiääk thɔ̱ŋ min nɛy kɛ thäärɛ jiɛɛn ca kä juɔc rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛ tɛkɛ ji̱ ɣaac ɣöö ti lo̱kɛ. Kä bi ben rɛɛk jiöön naath ɛ gat rɔ bia ja̱l nɛ kɛɛl nhɔaanɛ rɔ̱dan kɔn ji̱ ben tiɛɛw kɛ ji̱ kuec kiɛɛr thilɛ ram ɛ jiääk go̱lä. Rɛ thɛɛl min göörä kä ji̱ min derɛ la̱r yɛn gat rɛ kɔ tin kɔn ɛ la̱tdä kɛɛl kɛ government täämɛ kɛ wä bia tëë wä ri yɛ ɣän gat. Kɔc ɛ muc ni amni dhɔaar wä pa̱ru. Wä yɛ party ŋa̱cä mi yual ɛ community. Ɛ ɣöö ni̱n jiɛk ɛn ɛ kuäär jiɛk jɛ community dan ɛmɔ. Ma kualɛ cäŋ ɛ jiäk te duun ɔ min cia ŋäc ɛn täämɛ min jiök ɛ yɛ wɛɛr raar yɛn dhupat kɛ ɣöö ji̱ te ji̱ David. Dee diɛn bäkɛ nɛy te ya kuany bi wä dhɔriɛn ɛ ji̱ ram kɛl thi̱n bi wä. Cia la̱th ni party nhiam cia community ya jakä la̱th ɛ jɔwdun. Kä ni̱n kualɛ kuany ni yɛ party kuany yɛ kɛ ɣöö tia community in ti bia thi̱n. Ti kuɛl ɛmɔ ɣöö bia loc thi̱n bia kulɛ wä näk ti̱n tätdi. Li̱w gaatkiɛn kä cia ben nhiam bia waŋdiɛn kiɛ bia waŋ nath bia jɛ bɛ ka̱p piny kä Facebook kɛ ɣöö ba jɛ ben wi̱c ɛ ciɛ tɛt ti gɔw ri la̱tdɛ. Cä kɛ bi nhɔk. Bä ŋot kɛ mä ruac yɛ naath bi ram a liŋ ruacdä mɔ bɛ rɛ yiee mä gɔaa mä latdä kɛ riet ti la̱t ɛ kä ti̱n tëëdi. Täämɛ mä täämɛ mam kɔn kiɛ mä bi kɔn jiee run. Mi wee wä ben cia bi wee ka̱ kɔn liŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r mal mi gɔaa bia ŋa̱c ɛ ɣöö cä lar. Kä ti cä lar ti bikɛ ben. Guɔcdɛ ɣöö banɛ te jiɛn nä kɛ ɣöö lo̱o̱nɛ kɛ ɣöö cikɛ bi bɛ rɛydan mi wanɛ kɛ ɣöö pal bɛ rɛydan bi mua̱cdan ɛ ɣɛ̈ɛ̈. Kön nɛy ti tetkiɛn tɛɛ ŋɔa ba kɔn bɛ nhɔk kɛ jɛn dhɔman ɛmɛ, dhɔman cuuc imɛ ta̱nɛ thi̱nɛ bi ɛ kulɛ bɛ rɛydan. Kä ni muc kɔn cuɔ̱c. Ɛ jɛn ɣöö ca go̱o̱rɛ kɛn ɛ ɣöö ba community ni kɔn dä. Community ni kɔn mɛ ca kuoth thuk dä bikɛ yop ben nhial kɛ ɣöö bikɛ ben ɛ kua̱r thi̱n. Ba kɔn kulɛ bä lät kä ti gɔw jalɛ kɛɛl nhɔaar rɔ̱ɔ̱dun. Cɛ min cɛ nɛn ca kä naŋ mänä panan dee jɛl thi̱n dee kulɛ aŋu kɛ kɛn tɔ. Jɛl thi̱n dee mäk cia yɛ bi liŋ agɔaa. Ɛ ɣöö la̱rkɛ nä kärit wut mɛ a cɔl ɛ thäl pakir ma ya̱r di̱t ɛ nɛy tin lät in täämɛ. Ca lɛ nä community ala ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö bɛ ben kɛɛl ɛ ban rɔ̱ nhɔk kɔn wär da̱ŋ ŋuan. La̱rkɛ nä kuääriɛn kɛ ɣöö bikɛ win kɛ kuäär in tekɛ thi̱n. Kä thi la̱rkɛ thäl pakir ma ya̱r di̱t tɛ mi gɔaa mi cɛ la̱r mi wa nɛy tin kɔn in te kä Egypt. Tekɛ nɛy ti ba wä wiaa nɛy ti bath dɔɔrä ti 20. Kɛn wa ba nööŋ ba naŋ South Sudan. Kä nɛy tin te kä Egypt bal kɛ bath dɔɔrä ti 20. Tɛ nɛy ti bath dɔɔrä ti cuɔp kɛ ti 50, bath dɔɔrä ti 50. Kɛ alip ni ti 50 ti te kä UN. Ti wa kuany nɛ bath dɔɔrä ti 20. Kɛn in go̱o̱r ɣä ba naŋ South Sudan. Ɛ dee kän mätä thi̱n gɔaa ɛn ɣöö dee kä naŋ kɛ nɛy dee ciek ɛn tɔ kɛ ɣöö nɛy dee kɔn te i̱ kui̱ kɛ däär biɛth. Täämɛ ciaŋ ɛ kä jiäk ɛ Egypt. Egyptian ni ciaŋ naath a jiäk lɛl a gɔw ni kɔn nɛy tin ta̱wä kä Sudan wanɛ kɛ ɣöö la naŋ a kɔmä cakɔ li̱m. Akɔ lɛ luaak ŋualɛ. Mɛ a wä niɛn thi̱n mi wa riey wä luäŋ run ba kä naŋ South Sudan nɛy tɔ. Bi ram yi wä tekɛ can mi rɔ wä nyɔk luäŋ a ben jɔw i̱ ben jɔw. Bi nɛy tin kɔn in ca rɔ kuur cual kɛ rɔ̱diɛn a jur kä guɛc kɛ jɛ ala ɣöö kɛ South Sudanese kɛ kɛn te riɛk tɔ. Nɛy ti raan a lar ɛ ŋä raan Abiɛy. Nɛy ti lar an ɛ ŋä ran Nubɛ. Nɛy ti ran lar ɛ ŋä ran Darfur. Kä nɛy ti car diaal. Ca rɔ̱diɛn moc riɛk. Ko̱tɛ nɛy ti naŋ kɛ luaak kɛ go̱o̱ny guanykɛ kä kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ kɛ Jinubin. Mɔ raan wä cop luaak mɔ wa yɛ wä thiec kä ji̱n, ji̱n raan dhɔaardiɛn, bɛ wee ɣä raan Abiɛy. Mun rɛgɛm wäthɔni ko̱ ji̱ Abiɛy ca kɛ lät kä rɛgɛm wäthɔni. Biɔ wä thiec rɛgɛm wäthɔni. Ba lath luaak ram mɔ. Ca bi lɛ naŋ Jinub kɛ ɣöö wan kɛ jɛ cärɛ mi dee raan raandiɛn dɛ mäni ɣöö ci nɛɛkiɛn ben mi wa nɛɛkiɛn wä go̱o̱r mi wëë wä te ram tekɛ rɛgɛm wäthɔni mi wä yɛ wä la̱r ɛ raan däkiɛn ŋäcɛ ba kam yɛ. Kä kɛ tɔ̱n ci raan rɔ bi lɛ la̱r kɛ ɣöö kɛn kɛ Jinubin, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Nuääri, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Tɛ̈t, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Nyamnyamni, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Ŋa̱a̱ni. Kɛn tɔ̱n kuec ɣöö kɛ kɛ ɣöö ca la̱r kɛ jur. Bi ji̱ Abiɛy wä ba nɛɛkiɛn wä ka̱m raar. Ba wee wakɔ ba kɛ wä jiɛ ca lar cikɛ nɛɛkɔ. Bikɛ te luaak. Gɔaa. Ko̱ naŋ kɛ ram kɛl in wanɛ kiɛn Thudan in täämɛ mɛ ya ram kɛl mɛ ya naŋ bi lɛ wä luny jɔw wä nɛy da̱ŋ wäl. A dhɛrɛ mɛ ya po̱thu yɛ rɛ nyɔk thia̱ŋ a liŋ cikɛ luny jɔw ko̱ in Thudan in dhɔranɛ. Kuɔ ci riɛmdan lony thi̱n. Tɛ gaat kɔ ti li̱w in täämɛ. Ɛ muɔ̱cda Hararun ɛmɛ mɛ te ruac thokdan tɛ gaat kɔ ti li̱w in täämɛ. Ti ka col tɛ nɛy ta̱a̱ jɔɔr bä ti go̱o̱r kɛ cie manä kiɛn kuɛ gua̱a̱n tekɛ thi̱n ci tha̱a̱ŋkiɛn li̱w in wanɔ. Kɛn gua̱th diaal tëë dua̱ckɛ mac ci riɛmdan ɛ thi̱n. Min lo̱n ni ɣöö gua̱a̱th mi ci riɛm jiɛ nuɔɔk kɛ riɛm nuɔɔr ɛ lo̱ny thi̱n bɛ dhil tekɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Min lo̱n ni ɣöö ta̱kɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ba wec moc Hararun. Bikɛ dee dhɛ bɛ wi̱c yɛn lɛ̈ɛ̈ni thi̱n. Egypt cuc naath gaar. Mi dee kä naŋ ɛ nɛy tɔ̱ dee kä luäŋ kɛ nööŋ ɛ puc ɛ kɛn. Bi lɛ ŋuan i̱ cuɔ̱cdiɛn kä South Sudan. Kä cuɔ̱c i̱ cuc kɛ kä kä Egypt mɔ tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ka̱pkɛ kɛ kɛ män. Ka̱pkɛ dhɔɔl. Kä la̱thkɛ kä luaak bi raan tekɛ 3 cuur, 4 cuur. Gua̱a̱mä ba jɔl kɛ tho̱o̱ŋ kɛ buɔth. Bɛ li̱w kɛ buɔth ɛnɔ tɛ luaak ɔ bɛ nɔl. Käm ni raar wanaŋ kä matar li̱w tha̱a̱ŋkiɛn yɛn däär ɔ ti bil li̱w bä luaak wanaŋ. Kä kɛ nɛy diaal tëë ca rɔ bar kä Thudan kɛ jɛn thok thuecin ëë tekä Jinub tëë ci ben Thudan ɛ wanɛ mëë Thudan ɛ bɛ nyɔk jiääk wäŋ nakä ta̱a̱ri̱p in a cop ni ɣä Egypt. Kɛ nɛy ti ŋuan ti nɛ juuc kä mëëdan juuc kɛ riɛk Jinub tɛ nɛy ti dee ben kä ci ben. Mëë Jinub tɛ riɛk. Ɛn täämɛ nɛy tɔ̱ mi ca kä naŋ gɔaa. Köön ɛn Thudan ɛmɛ ta̱thi̱nɛ mɛ nɛn ɛŋɛ ta̱thi̱nɛ mɛ täämɛ nɛy ti te thi̱n. Ba̱l kɛ nɛy tɔ̱ tekä Egypt tɔ̱. Kɛ nɛy tin tekä wut duɔ̱ɔ̱t Jinub tin tekä UN. Ka laf. Kɛ nɛy ti ŋuan tin ca rɔ luäŋ kɛ luny jɔw. Kɛ nɛy ti wa moc thäpɛ UN. Ti ga bat Jinub cäŋ lar kɛ jɛ ba lar. Ɛn ni ɣöö ba thuri jɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱r nan in jäl kɛ nath lo̱l rɛy nath. Bi nɛy tin yio̱o̱ jɔɔc rɛydiɛn ba cɔl ba kɛ cɔl kɛ nɛɛkiɛn. Ba duɔlɛ kiɛn rap rap la wä kuany ba thuri jɛ. Ciɛ wä ba la riöli pul mä, mä mɔ nɛn jɛ kɔn diaal ci na wä raar ɛ ba guiy kɛ yuɔrä kiɛ ba na kuɛn. Kä mi wa wee kuɛn kɛ naath ba jek kɛ nɛy tin te kä Jinub in täämɛ. Yɛ täämɛ a dee di ci duɔth kä Jinub. Duŋ yɛrɛ mä ca kua kɔn ɛ bä kuɛn in te di panyɛ kɛ ɣöö ba kɔn da̱a̱k kɛ Thudan. Ca kɔn dee luäŋ kɛ dääk. Kön ni kɔn nɛy tin ta̱kɔ kä Thudan kärɔa naŋ kɔn nuth Jinub. Jinub naŋ kɔn nuthdɛ kɔn nɛy tin ta̱kɔ kä Thudan ɛn wanɛ, ɛn Jinub naŋ kɔn nuthdɛ. Nɛy ti wä Libya tekɛ kɛ rubä. Nɛy ti a yiër ŋot ti wä Europe tekɛ kɛnɛ kɛ tilit. Thilɛ gua̱a̱k thil kɔn na thil ɛmɛ ni cat. Mi ca wä nyɔk kɔn kɛ kuën ɛ täm, ɛ te ruac thokdan ɛ kua kɔn ɛ kuɛn kɛ ɣöö nɛnɛ ba kɔn wul thiec kɔn Jinub ni banɛ wec da̱a̱k, kiɛ banɛ te kɛɛl. Ca kɔn dee naŋ raar kɛ ɣöö ba thur. Ba mi rɔŋ rɔŋ ba lɛ thi̱n. Ɛ jɛn in jäl kɛ naath, jäl kɛ Debit. Rɛy naath ruul kɛ nɛy diaal in kɔn in ci cuuc gua̱thni tëë kɔn. Debit ma nyaŋ kɛ lual tɛ peŋ mi bäär, mi bäär mi tɛ cuuc yɛ. Mi thil kɛ kuäär mi go̱o̱r kɛ kɛn go̱o̱n Debit jɛ go̱o̱r mi tɛk kɛ ruɔ̱n täämɛ tɛ tɔ̱ɔ̱cä. Ka rɛ thal ma jiäknɛ kɛn. Kä dee nuäär la tɛth lɔaac kɛ ɣöö ca Debit ca tëkdɛ rɔm thi̱n ɛ kɛn mëë wee cuucä ba tëk yɛ rol ba naŋ dueel gua̱a̱r. Ci mäni mi yaŋ ŋɛt dee mi tɔɔr nan ca bɛ jiäk ɛ Debit Rɛy Gatkuɔth. Ɛ tha̱a̱ŋkiɛw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee lar ji̱ wec nuäärä. Wä nuäärä la tekɛ jɛnä. Mɛ tɛk gatdiɛn kɛɛl yɛ ta̱a̱ min tekɛ bi rap bok ki̱th kɛnɛ ni ni̱n in te di pal kɔ mäni kɔ nɛy ti ta̱kɔ kɛ Katum ti. Ko̱mɛ ca kɛ a du liŋ ruac yi kɛ nuäär cäŋ ciɛ la wä ya̱r a nhiam ɔ cikɛ lɛ diɛɛr thi̱n. Biɛ wee ma di̱t no̱o̱k näk kɛ mëë ci to̱o̱k ni duɔ̱ɔ̱r. Tɔ diaal lɔ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö association nɔ ci wä naŋ gua̱thni tɔ̱. Kɛ ɣöö tekɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ naath riaal nuäärä lät kä duɔ̱ɔ̱r ki wä raar. Mi lun ɣöö ca bi bɛl läkɛ ba bɛl lä association in tekɛ thi̱n in cikɛ naŋ raar. Jɛn in ŋa̱a̱thɔ kä nuäärä nɔ ji̱ wec gua̱a̱r. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ ji̱ wec nuäärä. Bi Kuoth Nhial bɛ thuɔ̱ɔ̱p, bɛ rɔ jakä tɛt, bɛ dhil a nyuuth yɛ. Kɛn ti nhɔkä ni ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɛn nuäär mal mi gɔaa kɛ run waŋ kɛ kɛn ti ciek kɛn tɔ. Ɛn ɣöö mä thiecdä min bap in thop kɔn. Ɛ ɣöö mä nɛn gaat kɔn wa nyuur kɛɛl kɛ kä Facebook wa ti jiac jiaak lat. Cuarɛ guic ni jɛ ciɛ mä ci yi̱n lä ɣän. Go̱o̱r ni ɣöö bäkɛ tiɛɛc gäkä dee yɛ ta̱a̱ min ca ti̱i̱ni kä gäkä ɛ David Rey Gatkuɔth. David Rey kuɛɛrɛ go̱o̱r in tuɛthdɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bakä kuany kɛ ji̱ party kä. Cuɛ ɣän go̱o̱r ni ɣöö bä gaat ŋiɛc kɛ ɣöö bikɛ ciɛŋ ciaŋ nuäärä. Ku thilɛ mɛ ka̱mɛ kɛ ti latdä kɛ lɛpdä ti bi Kuoth kɛ jakä wäkɛ lo̱cnäkiɛn ba kä liŋ kɛ. Kä mä cärɛ lo̱cnä ram mi yi̱l yi̱l. Piɛthɛ ni yɛn gaatkɛ kɛ ɣöö bia dääk kä mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk bia jɛ ŋa̱c. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi kueth naath thilɛ puɔ̱th. Mëë la̱rkɛ nuäärä mëëdan ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ŋuɛ̈t. Ɛ jälɛ kɛɛl kɛ Kuoth. Jälɛ kɛɛl kɛ Kuoth kɛ lätni dee kɛ ti gɔw. Yɛ ŋuɛ̈tnɛ ti̱i̱n te ri pa̱nyɛ kɛ ɣöö cia ti gɔw lät kä diëëthkun. Ɛ jɛn jak yɛ kä liɛw ɛ nyuär. Ni la lat kɛn ɣöö wec rɔmɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ, mëëdan rɔmɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ wëë mi bumbum wëë lat. Kä bɛ bä raar waŋ rik kä cäŋ ni duɔ̱ɔ̱r mi guëër jɛ. Kä täämɛ mi cia wä rik kä yɛn gaat kärɛ ti tiɛmɛ yɛ koc cia bäk raar thil lim. Ya bä raar ya tɛ̈ɛ̈ŋ yɛn diaal bi ben ni ti yak yaak. Bia bä raar ci duëth nen ti yak yaak cia thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thil yɛ puɔ̱th, thil diëëthkun ci lɔcdiɛn tɛth, muɔɔrɛkun ci lɔcdiɛn tɛth, guurɛkun ci lɔcdiɛn tɛth. Bi raan jiec cɛ dhɔr gua̱n päl cɛ la rɛɛt wëë ciɛŋ a kuany kuany kamä ciëënä. Kä dhɔkni diaal i̱ te rɛɛk ti mi ya wek wël a cieŋkiɛn täämɛ dee raan jiec tekɛ ɣɔ̱k diaal. Kä bɛ rɛɛk bɛ nhɔn ni ɣöö bɛ moth ni tham mi yɛn bä nyɛ diaar thar gɔal. Bä nyɛ diaar rɛc cieŋ. Kä nɛy ti cɛ lɔcdiɛn cɛ jakä te nɔ te lɔcdiɛn nɔ mi ci wee go̱o̱r yɛ biɛ jiɛ ɣän la guɛy jɛ cärɛ mi ɛ käth. Kä gaat ti la̱rkɛ ti jiac jiaak ɛn täämɛ tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ jek kɛ gaat bi thi̱i̱thnä kɛ kä gaat leader tɔ ka̱p kɛ Junub tɔ. Kɛ kɛn ɛn jiäl ɛ kɛn kɛ ca tuɔr ɛ ciey ɣän ɛ naath ɛ kɛn. Nɛy ti muɔckɛ support ti ba̱ny kɛ duel guɔ̱rä piny kɛ ɣöö bapä la̱t ni thaal luuk rɛy ɣelɛ. Tekɛ cie man ti tiw tiw ti mi raan wee liŋ kɛ a gua̱n bi la ga̱a̱c ɛ ɣöö cä da̱a̱ gat pi la̱t ni nɔmɔ. Kä nyuɔ̱th a gat duɔ̱ɔ̱r naath lätkɛ ani la nɛ̈ɛ̈n ɛŋä bä la lɔw ta̱a̱ ɣɛ bieyni ti lɔɔth cä dal rɔɔdä piny cä kɛ leth ɛn bieyni tin kɔn kɛ ɣöö lɔaath ni rɔ. Kä mɛ ta̱a̱ kä Facebook ɛ ci li̱m ni ɣän. Bi raan ni ti̱em kɛ ti̱emdɛ. Ti̱em in te nɛy ti ti̱em kɛ ɣä kɛn. Täämɛ mɛ dee te ni̱n da̱a̱r rɛw ka ruac kä live video bɛ te nɛy ti ba yɔ̱r kä kuäär kä mɛ kään kir wä live video malu. Mun a kɔn du ba i̱ jɛ kä rɔ thiet. Wä mɛ ruac ɛ thi̱n kɛ yio̱w ti ci däri ŋän. Ti ja̱kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tɛth ni lɔcdiɛn kɛ ɣöö nɛ̈n ɣä ta̱ cuŋ rɛy nuäärä. Kä nɛy ti ciek kɛn tɔ̱ dee niɛn ɛ puc bä niɛn ɛ bä rɔ pal piny. Mɛ cɛ bi car tek in bä naŋ ni kä raar. Ɛ puc kɛ nɛy ti yiëk ɛ nɛy tɔ̱ ɛ lɛ ŋu go̱o̱r kɛ kɛn kä ɛmɔ. Go̱o̱r kɛ ɣöö bä wi̱c jɛ bä ka̱m kɛ. Kä ba lɔcdiɛn ka̱mä cɛ min cia lɔcdun ka̱mä in ji̱ wec nuäärä. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi dee Kuoth thiec kɛ kui̱dun ɛ ɣöö riɛk ɛ tiath thi̱n ɔ bia wä raar kɛ mal. Kä ci kuäärun cɛ bia thäl Pakir Mayardit. Bɛ yɛ nöŋ kuäär mɛ go̱o̱rɛ yɛn kɛ lɔcdun mi bi na maar. Kuoth thiëëk kɔ jɛn nɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ ɛn täämɛ, Kuoth nɛ̈ɛ̈n ɛ jɛn ɛ cuŋ ɛn tädi. Mɛ tɛk nɛy ti ya nɛn ɛ kɛn ɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn ɛ thi̱n ɔ, Kuoth nɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ, nɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ jɛn ɛ thi̱n. Mɛ yɛ ker kɛ wäär ben nɛn tɛ cuŋ ɛ ni ɛn guäth dɛ kɛ guic ɛ kɔn. Min cä wanɛ jɛ wä lɔcdun yɛn wäär tɔ liɛŋ ɣä tɔ. Min di̱t ni jɛn anɛ wä bia thuɔ̱k ŋa̱c. Kɛ wä bi thuɔ̱k bɛ kulɛ jakä ciŋ ɛ lɔr. Min di̱t ni jɛn ɛ wä bia thuɔ̱k ŋa̱c. Bi thuɔ̱k bɛ jakä ciŋ ɛ lɔr. Kä ti nhɔkä tin banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɛn wäär mal mɛ gɔaa kɛ run wä. Kɛ kɛn ti cär kɛn tɔ ya tɛ mal yɛn ɛ tɔ gaŋ rɔ nyuur tɔ. Kä gaŋ rɔ nyuur kä ti lat ɛ tɔ̱ŋ cia liɛŋ diɛn nhɔk. A jɛn wä mɛ lui̱ ɣä kɛ wä cu wä tɛ poth poth rɛy gan a ji̱ gua̱n gan. Cɛ bi ro̱ŋ ɛn wä bi wä yuɔɔr rɛy tuaak bi ŋu wä lɛl. Mɛ wa lui̱dun wä lo̱. Lɔcdun ci jiäk kä ɣä kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ni lui̱ ɣän ɣä lui̱ ɣä kɛ ɣöö go̱rä ni ɣöö nhɔakä ɣä. Ram lui̱ ɣä ji̱ ram nhɔk ji̱. Kä ɣän ca ŋä jak kä bä wä te poth poth piɛth kä a ti rɛ̈nä. Rɛ̈nä ti in gat in te gua̱n thi̱n lɛ lɛ ŋuanä gat in thik gua̱n. Kä in gat in thik gua̱n lɛ lɛ ŋuanä gat in te gua̱n. Ci gaat ca kɔn päl lɛ kɛn ni kɛ gɔɔydan. Ma ka̱n te poth poth kɛɛl kɛ kɛ rɛydiɛn ba wädiɛn jiääk kɛn nɔmɔ. Wä ma wanɛ nyinkiɛn wä gɔl lo̱o̱n ɛ kɛ. Ca kɔn mi ma diŋ cɔr ban rɔ thiëëk kɛ ban ci go̱r kɛ kɛn banɛ kɛ dhil län. Kɛ wä ba nyin kɔn ba kul nhɔk kɛn. Ma wanɛ wä jiöl lo̱o̱n ɛ nyinkun. Kä nyin kɔn ba wä lɛ nhɔk di ran mi lo̱o̱k i̱ duundɛ dee rɛy duundu lɛ nhɔk. Ni la nɛn a kawaai yɛ kɔn, kɔn te rööl täämɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal a lɛ ŋui̱n kawaai mɛ ben kä ji̱ bɛ kɔc bɛ guiy ni ɛn la̱t du min guiy min nhɔwi. Bɛ rɔɔdɛ ma̱r ji̱ thi̱n. Mëë dan ni la ta̱kɔ kɛ duaar kɛ 88 kiɛ 87 ta̱kɔ kawaai mi yual a yugu kɛnɛ jiɛl yɛ ben kä kɔ kɛn ti la tuɔm kɛ kal dhar. Mi ya yɛ nɛn ya puaak ya rɔ yuɔr yiëër puaak ɛ lɔrɔ ɣaar yan bikɛ puaak kɛɛl kɛ yɛpä. Ɛn ka nyin la yuɔr kɛ mɛ yɛ rom kɛ kä yi raan ben yɛ tam in la jäl kɛ mi yuɔk kuot jäl kɛ riathkiɛn bi wä ja̱l rɛy cieŋ kɔn wee kɛ ɣöö riaanä. Ɛ yiëë gua̱a̱m mɛ ca naath jiɛ thi̱n ba rɔ̱diɛn ma thi̱n bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn ɛ go̱o̱rkɛ kɛn ɛ go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba duundiɛn ba liŋ. Cɛ jiɛ cam mi nup bä yɛn guɛl a lɔw jiɛ go̱o̱r nɛnɛ cam mi bɛ ben bä bɛ min mi wee ɔ jiɛ cuɔm mɛ yɛ tam la tɛ kun liɛth yɛ diɛt ɛ bɛ rɛ la mu jiom da̱a̱ rɛw bɛ wee wäkä jɛ. Ruun mi wec yo̱o̱ la duɔ̱ɔ̱r. Ruacdɛ biɛ liŋ. Ti ram ja̱l ɛ gööl ɛmɛ dee ruacdu liŋ gɛr wec cia ja̱l kɛ. Ɛ jɛn bɛ ruacdu liŋ. Wä kɔn, kɔn te rööl ɛ kɛn. Rɛydan wä jäy rɛy na ruan ni wä thilɛ bɛ pär kɛ kawaay. Ku liŋ ruacdu ruacdɛ liŋ. Ran mi liŋ ruacdu ruacdɛ liŋ. Kä mi ci ruacdɛ liŋ cɛ ruacdu bi liŋ. A jɛn a moc ŋä yil yil kä Facebook a cuɔr a ŋä liŋ a jiäk. Yɛn nyiee maarä yɛn a gaat maar tin del. Ci wän a ŋän kä TikTok kɛ ɣöö guur ni ɣöö ba ŋä pay kiɛ ba ŋä lɛl a di. Guur ni ɣöö bä tin jia̱ jia̱ tin ji̱ gaat kɛ lath wi̱i̱diɛn bä wulɛ ka̱m raar thi̱n. Bä lath piny. Ciɛ ɣöö kuecɛ nɛɛnɛ jɛ cɔ nyiet kä kɛnɛ thi̱n ɛ wanɔ. Kɛ gaat kä kɛnɛ wanɔ. Ba bɛ nyuɔ̱th ni kɛ ɣöö nɛmɛ jiäkä, nɛmɛ gɔaa. Ti̱ti̱ bi Kuoth Nhial bɛ kɛ jakä linyɛ kɛ lɔcdun. Malɛ lɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Thaiman jɛn thi̱n. Wec dakä Katumba gɔw kɔ. Kɛn ji̱ Egypt mɛ bɛ gɔaa wä bakä cɔn kä naŋɛ. Cuckɛ gɔaa ni wä di kä naŋ. Bikɛ lɛ wä li̱w wä South Sudan. Bi ram wä dhɔr Malende. Bi ram wä dhɔr nyiman. Bi ram wä guir kɛ wurɛ wä yi wä tɔt in täämɛ yi nhial diaal. Yi jiɛn yi kɛ bä raar. Bɛ pen mɛ kuäär ni kɛn jiɛn bikɛ kuäär. Bɛ tɛ kɔt, bɛ tɛ thɔaar, bɛ tɛ buɔw, bɛ tɛ ɣɛl luay, bɛ tɛ tuaar, bi cieŋ bi naath te thi̱n. Duɔrɛ mal.